Rimchaksoa sakantikon iani gitalgipa vlog video-na. Da·alde chinga ia Shallang Songsak Chimit Lake-ona chinga fishing composition-o bak ra·na gita chinga re·ba. Chinga da·o sokbaenba biapko chinga an·tangtangna milsi pina biap namgipako chinga da·o choose ka·na am·enga, baseenga. Ticket-de ra·manaha chinga. Ticket ra·manenba chinga badia biap nama, badia biap namja chinga da·o re·jengjenge nienga. Ian sokaha, ian na·simang badia lake ine chanchinaba donga. Ian Shallang Songsak Chimit Lake ong·a ne, na·simang saobade nikenggen, saobade nikujanaba donga. Ian dakpile biapde ga·sugipa chibol damsa lake, ga·sugipa mingsinggipa ong·a ian. Na·simang mai dake nika, dakpile Tasek Bil dake biap dal·gipa, rotogipa, niksenggipa ong·a. Ian West Khasi Hills Shallango ong·a biapde. Chinga da·o Sukrobal attamo chinga sokbaenba Sonibalosa 9 bajioni fishing composition-ni ong·gen. Somaide uchi attamo 2 bajio matchotgen. Chinga rasong dongoba dongjaoba ni chinga bakko ra·e nina gita re·ba, niba mai ong·gen, knalosa ma·sigen. Na·simang mai dake nika, video-ko niangaibo. Dakpile chel·anigimin name dake paksachikode name chone nikataiaha. Unigimin na·simang kema ka·pabo. Ian biapde an·senga. Na·tokde kra gitan watade wataha ine aganenga. Indiba knalosa ma·siaigenok. Ian niksogatgijahamo apenga biapde indakpile dal·a. Mande sak 2000-an chakaigen ian, ian da·o chinga sokbaemuna ian attam walaha, camping maiba tent house-o chinga tusina gita chinga ready ong·aha. Chinga da·o ia ning·o, tent house ning·o chinga milsirangko tarigen. Knal pringo ready, knal pringona chinga ready ka·e dongenok. Da·o somaiba 6:30 baji ong·engaha. Unigimin chinga mikode hotel-o cha·aha. Hotel-o cha·man ringmanenba chinga tusina ready ong·aha. Ian tent house. Tent house-ode ding·anigimin ba·ra kombol mamung chinga bobajaha, man ding·anigimin. Ian chingni tent house ning·a. Helmet-rangko nikatenga na·simangba. Ian niangbo. Ian da·o a·bachengengaha, da·o Sonibal pring ong·aha, ian fishing composition a·bachengengjok. Isolo bi·enba skanggipa da·o goaniko a·bachengengaha. Ian na·simang niangbo. Mande bang·a dakpile, dokan dakgipa, gimik dakgipan mandede bang·a dakpile. Iano lucky draw-ba donga, tangkana kal·gipa donga, scooty-na, nang·ni bike Apache-naba donga, lucky draw-an minggni donga. Chinga lucky draw-koba ra·aha. Ian first-gipa na·tok man·gipako anga toe nina ra·baha. Na·tokni jriade, weight-de kg 1 gram ritchabri kolgrik donga. Ian consolation prize-ko man·angaha. Indiba chinga, angni man·gipade ong·jae, gipinni man·gipakosa tona watatanigimin anga re·angaha. Ia chola gitchak gangipa man·a, ian consolation prize-ko man·angaha. Indiba first prize-kode Dekuni man·anga, second prize-kode ian Shallang Songsaknian man·angaha. Botni, ia prize on·a gimikkode anga mi okkrianigimin video shoot ka·na man·jaha, kema ka·paibojok, na·simangna anga an·tangni knaakosa aganna peng·jok ne. Na·simang sakantikon, nisenggipa sakantikon mitela, ian lottery-ni bike Apache-ni ne, na·sim